Кыдзъя миа том пӧлӧс, кыдзъя миа том пӧлӧс, том пӧлӧс, том пӧлӧс, визы вира том пӧлӧс. Велва дорӧ лэччамӧ, велва дорӧ лэччамӧ, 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 велва дорӧ лэччамӧ. Гора дзульсӧ нетшкамӧ, гора дзульсӧ нетшкамӧ, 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 гора дзульсӧ нетшкамӧ. Юркыӵез ми кыямӧ, юркыӵез ми кыямӧ, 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 юркыӵез ми кыямӧ. Юр выланым пуктамӧ, юр выланым пуктамӧ, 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 юр выланым пуктамӧ. Нывкаэс, тшӧтш корыс кытшӧм уна, но-ко ӧктӧ, сійӧ вундавыштатӧ токо, даже ӧддьӧн-ӧддьӧн поснита вундавӧ, песоковад, пироггесӧ кератӧ, ӧддьӧн чӧскыт сёйны, кыдз яблок кодьӧсь. А кытісь вот тійӧ тӧдатӧ, что этнӧ туруннэсӧ ковӧ ӧктыны, вот сы понда, сы понда, например? Сійӧ миян, менам баба лечитчывис. Сэсся мамӧ. Баба сія пӧрись баба вӧвис, с 1898 года. Но сія ӧддьӧн интереснӧя висьтасьвис. Вот мунан ӧктыны турунсӧ. Дак сія зверобой ӧктамӧ, но сія висьтавас: кага, эта зверобой, 99 болезнь довись. Вот ӧктан сыкӧт, и этӧ запоминайтан, кытӧн мый, мыйись эта отсавӧ. Эта полтягун. Аддзат, шишкаоккез. То кытшӧмӧсь листочеккез. Сійӧ весӧтамӧ вужоксӧ. Сэсся ме сійӧ гывьявышта. И сійӧ, сійӧн понам лечитны грыжаэзісь. Надсада понам лечитны то. Кыдз тай вот шуӧны, гӧгсӧ пӧ вӧрзьӧтӧм. И кынӧмыс висьӧ кагаысвӧн. Не только кагавӧн, и мӧдиквӧн вермас, ыджытысвӧн тоже, надсадитчасӧ да. И вот нія юасӧ отвар, сія отсавӧ. Уна ӧктыватӧ этӧ турунсӧ? Ог унасӧ, ну, штук семь, шесть-семь кера дай, чтоб ӧтік коросёк вӧві. Ті ӧктатӧ, сэсся короссесӧ этісь кератӧ, ну? Коросёккезӧ домава да ӧшва чердак вас. Вышкас, сія сэтчин и пемыт, и тӧвыс шурыштӧ. И бура косьмӧ, басӧка. Оз нёштӧмсяв, зелёнӧя косьмӧ. А вот пондас ковны, да мый кератӧ сэсся сыись, косьмӧмсис? Чай пизьӧта. Пыр чайсӧ пизьӧтӧны, в основном чайнӧй пань на стакан ва. Ну эд. Вот сідз жӧ и этійӧ кервам. Ӧтік туруноксӧ босьта. Сэтӧн видзӧт даже кыка эстӧн. Ну эд. Эстӧн кык чайнӧй пань примерно. Ну эд. Значит, пол-литровӧй кружка вӧ самӧй раз. Вот манжеткасӧ ӧктывам. Манжеткасӧ тоже вужнас ӧктамӧ, сія опять кровоостанавливающӧй. Сія даже вот маточнӧй кровотечениеыс кӧр, сія ӧддьӧн быстро султӧтӧ. А поди тоже это, кытшӧмкӧ кровотечениеэс внутренние, сэтшӧмӧсь, тоже юан и тоже отсавас. Это для мужчин. Мы все будем стесняться, что. Ну вот запомнить надо. Запомнила. Когда состаритесь. Висьтасьӧ, кытшӧм талун туруннэз ті ӧктітӧ? Ме талун ӧкті унажыксӧ висяннэзісь. Вот эта порчлист шусьӧ. Вот этійӧ, кӧдія негладкӧй сторонаыс, сійӧ ме вот этӧ быдӧс кера, нӧита, чтоб сокыс сэтісь петіс, сійӧ мавтам маӧн, и на ночь тоже ой кежас пукта пидзӧссэӧ. Тоже бура ӧддьӧн отсалӧ, прямо кыскӧ болезньсӧ. Ме талун ӧкті пистик турун. Сія от мочегоннӧй. Клевер юррез. Сія юр висянісь. И даже от давления сійӧ это керӧны, заваритӧны юны. Ми турун незын лечитчам, ӧктам найӧ гожум быд, кӧдзыд тӧлӧн чай юыштам, жым-здоров тай лоӧ быд, кӧдзыд тӧлӧн Чай юыштам, жив-здоров тай лоӧ быд. А туруннэсӧ ӧктімӧ, ӧні чай заваритамӧ. Мый чай? Клевер юрресӧ пуктамӧ. И зверобойӧн керамӧ. А медбы миян коскааным эз висьӧ, ми сэтчӧ содтыштам липа цвет. Но-ко, заваритыштам да сэсся норовитыштам. А сія сулалыштас, воссяс, и юам тожно чайсӧ. Кытшӧм туруннэз миян эшӧ татӧн эмӧсь? Это мийӧ ягӧддэз ӧктім да косьтімӧ тӧв кежас. Это миян рябина, или комиӧн пелысь шуӧны, ну эд, малина, ӧмидз, льӧм, сэтӧн жельнӧг, сэтӧн рябина жӧ, иргаыс, это боярышник. Ну и туруноккес эмӧсь: и клеверыс, и ромашкаыс, липа цветыс, это боровӧй матка. Это полынь горькӧй. Сія ачыс горькӧй, сія ӧддьӧн лечебнӧй. Сія, аддзат, если кынӧм висьӧ, любӧй проблема убирайтас. А если мортыс етша сёйӧ, сійӧ эшӧ юыштас, и горечьыс вот сія аппетитсӧ возбуждайтӧ. А это клубникавӧн пяткаэс, не, ну, чтоб мортыс басӧкжык вӧлі. Вот и аддзат, натьтӧ сійӧ уна юитӧ. Вот талун ме ветлі вӧрӧ, чтобы ӧктыны и мыччавны тіянвӧ сьӧд турун. Это зелёнӧй, а шусьӧ сьӧдӧн сійӧн, что сія кӧр косьмӧ, сія сьӧдӧтӧ, сьӧд воӧ. Но сійӧн важын ни лечитчывісӧ, миян баба сійӧн припадоккез да мый да лечитвіс. Вот припадоккес эд нервнӧйись воӧны. Вот. И сійӧ нӧбӧтас баняӧ, сэтчин ведра пыдӧсас пуктас этӧ турунсӧ, ӧзтас, больнӧйыс пидзӧссэз вывӧ сувтӧ, сэтчӧ мышкыртчӧ, сійӧ вевттьӧны, и сія это дышитӧ, вовавӧ сійӧн тшыннас. Вэбтыштас, кыдзи сывӧ умӧль, вэбтыштас и опять вовавыштӧ. И тавун, пока ме сійӧ ӧкті, аддзи эшӧ зон турун. Сія ӧддьӧн интереснӧй. Видзӧтӧ, кытшӧм басӧк. Бур эд зоныс, ой, кытшӧм чӧскыт дука, ну эд-а? Чӧскыт. И аддзат, зонкаокыс кытшӧм. Кык кольтёк, ну эд? Кинлӧн токо ныввез, ковӧ этӧ турунсӧ юны. Ну, конечно, рытнас. Узян одзын, кытӧнкӧ часа за два. Вот. А эм эшӧ ныв турун, сывӧн сиреневӧй цветыс. И вужыс паськалыштӧ. Но воктӧ, нывкаэс, кайӧ, натьтӧ эд пӧжсис ни чайыс. Заваритім да, туруннэс пӧжсисӧ, воктӧ, юӧ чайсӧ. Кайыштӧ, пуксьыштӧ. Молодеццез тавун. Уджавыштітӧ, шоччисьыштатӧ. Пешватӧ чайсӧ, кӧдӧ асьныт туруннэсӧ ӧктітӧ. Ой, кытшӧм чӧскыт чайыс лоас. И гӧссенымӧс гӧститӧтыштамӧ. Ась юӧны. Кинлӧ колӧ, песоксӧ босьтӧ. Коми-Пермяцкӧй округлӧн вӧр-ва тыра быдкодь быдмассэзӧн, кӧдна отсалӧны веськӧтчыны быдкодь шогӧттэзсянь, лэбтӧны здоровье да вынсьӧтӧны быдсӧн вывтыр. Гожум — медбур пора ӧктыны быдмассэз. Тшакъяліссес татӧн эмӧсь? Эмӧсь, эмӧсь. Ой, вот рыжиккес петавӧмась. Где-то жӧ. Кытшӧм сія, кыз кока рыжик? Да, боровӧй рыжик. Кӧдна быдмӧны сосна увтын, кыка эшӧ петӧмась сэтчӧ. А миян ӧтлаын семьяоккезӧн тожӧ петавӧны? Лёдззезӧн петавӧны нія. А вот и аддзи маслянкаэз, петавӧмась сэтчӧ, нёля эшӧ петӧмась, а бы эшӧ ыджытӧсь быдмӧмась. Но вевттисьыштӧмась туруннас. Боровӧй маслянкасӧ буржык чиститны. А это когда еловые, сійӧ ещё кырджик чистить. Тійӧ натьтӧ масляксӧ ӧктывлітӧ учӧтсянь? Да. Кинкӧт тшакъявлітӧ? Ме соякӧт. Постоянно сойез. Мама миянӧс вевӧтіс. Ӧктім тшаксӧ, тырмас миянвӧ. Пойдёмте, мунам гортӧ. Мунам пуны тшакъя шыд. Эстӧн тшакыс уна, грибовницаыс ӧддьӧн уна петас, на весь колхоз. Миян вӧсна дас оз. Мийӧ сейчас босьтам. И мукӧд эмӧсь дырочкиэз вроде маслянкаас, мийӧ нійӧ пуктам косьтыны. Можно эстісь керны икра. Пельмени эстісь вкуснӧйӧсь. И миянӧс мама вевӧтіс уджавны вӧрын. Мийӧ пыр тшакъявимӧ, косьтімӧ и сдавали сійӧ заготларёккезӧ. Не то что только тшаксӧ, мийӧ ягӧдсӧ ӧктімӧ, мийӧ сійӧ быдӧс косьтімӧ, шиповниксӧ. Мийӧ даже кулимӧ вӧрас кач. Кытшӧмкӧ, ме помню, учӧтик эшӧ ме вӧлі, а вӧрас нӧбӧтас, клещыс тыр, тыр вывӧ каяс. Вот и сійӧн, видно, вевӧтіс миянӧс мама учӧтсянь уджавны. И вот и ӧні пыр и пыр, только сезон пондӧтчас, сначала пистики, потом грибы саркосома, сморчки, шишка. Ӧні мийӧ тшаксӧ босьтім и замочили ваӧн, чтоб помыть, чтоб грезьыс муніс эстісь. А сейчас ми пуктам пизьӧтны ва. По-моему, миян, например, тшакыс, вот это красноголовик, маслянка, ӧддьӧн вӧлі етша. А это году, наверное, ӧддьӧн уна лоас, потому что гриб саркосомаыс вот ӧні вӧлі ӧддьӧн уна. Ми, например, сова тшакись керам ещё пироггез, общий ыджыт пирог. Чуть-чуть пусьыштас, сэтчӧ пуктам ми картошка, морковь натираю, это тёрита, лук мелко нарежу, прожариваю лук с морковкой и потом только пукта, кытӧн миян пусьӧ тшак. Миянӧс баба кӧркӧ вевӧтіс, но сія, получается, эз жаритвы ни морковь, ни лук, просто накидается тшак и этасӧ, картошкасӧ. А ме мылякӧ понді пуны и сэтчӧ пукта ещё это, морковь жарита лукӧн. Суп пусьӧ уже 20 минут. Картошка миян вундавӧм. Ме ӧні картошкасӧ тэча кастрюляӧ. Вундавам лук, укроп и лавровый лист. Сія миян быдмӧ быдӧс асваным огородецын. Ух ты, запах-то кытшӧм чӧскыт. Супыс пусис. Сейчас ми понам ӧм чӧскӧтны. Кытшӧм жӧ миян, интересно, получился тшакья шыд. А дукыс кытшӧм супысвӧн. Так, сейчас добавим сметанка. Оп. Но, пешлам. Кӧра да пӧтӧса тшакья шыд шогмис Елена Фёдоровналӧн. Сія тӧдӧ коми-пермяцкӧй рецептісь секреттэз. Медодзза маслякись да рыжикись шыд шогмис ӧддьӧн кӧра и бур. Морт олан пырйӧт медрадейтана удж мунӧ кузь визьӧн. Быдыслӧн сія аслас. Кинкӧ оз вермы овны податӧг, кинкӧ кокнита адззӧ техникакӧт ӧтласа кыв, а мукӧдыс сетӧ дон искусстволӧ. Екатерина Петровна, Баранова деревняись олісь, 5 годӧн одзжык петіс пенсия вылӧ, но нельки эта сійӧ оз сувтӧт, и сьӧлӧм понда дона удж сія нуӧтӧ гортас. Ме учитель изобразительного искусства, технологии, черчения. Ме закончила художественно-графическое училище, потом Удмуртский государственный университет. И работала 30 лет Егоровской школы учителем. Мый ті вот учӧтнаныт рисуйтвитӧ, буржыка любититӧ? Учӧтнам? Да, в принципе, ме быдӧс рисуйтви. Миян керку сувавіс на краю деревни, сэтчин вӧвисӧ луга, природа сэтшӧм. И вот постоянно вот цветочки рисуйтви, керкуокки рисуйтви, быдӧс природа рисуйтви. А идеяэсӧ ті кытісь босьтатӧ для работы? А идея сія вермас быд источникись вовны, интернетісь вермас вовны, из учебников вермас вовны. Петін, фотография керин, с фотографии потом, в основном потому, что ме рисуйта тӧвнас, а тӧвнас уже природасӧ немножко приходится это, вспоминать. По фотографиям. Верма вообще из головы керны, верма вообще совместить. Ме, допустим, кинвіськӧ идеясӧ босьта, в ходе работы мем сія изменится и вообще противоположный вермас петны сюжетыс. Но ме в основном только вун кык-куим уджава, а мукӧд работасӧ уджава, допустим, неделя, потом вермас испортить, не понравится мыйкӧ или настроение, бӧра раз кера и каминӧ шента. Одзжык ми в семье вӧвим 8 человек, и ми выросли, где, ну, хоть сорный турун. Каждый ачыс занимал. Уджавим постоянно, ягоды собирали. А вот ӧддьӧн мем было запомнилось, мем папа постоянно точитвіс карандашик, вот сэтшӧм остренькая, остренькая. Некин не подтачивал, а мем сія подтачивал постоянно. И вот мем гленитчис вот карандашикнас тени сучина. Каждый рисуноксӧ пондӧтам, конечно же, с рисунка. Сія первый этап. Мый сейчас ті рисуйтатӧ? Вот ме кери рисуночек, японка. Вот менам внучка ӧддьӧн любитӧ японская культура, и вот хочу ме сійӧ немножко через это хоть бы мыччавны техника. А сейчас мый пондатӧ керны? Ну вот ме мыччава, кыдз портрет рисуйтны пондӧтны. Вот это обыкновенный масляный пастельӧн. Босьтам пастель, кӧда примерно оттенокыс подходит, вот мне разные, чтобы она, и пондӧтам закрашивать. Общей формасӧ, потом более тщательная деталь, прорисовка, потом оттенокыс разный, верно. Вот только работаэс уна. Каждый художник по ним кытшӧмкӧ вот интересная техника, кӧда тэ гленитчӧ. Шишкинвӧн, например, кыдз вӧрсӧ рисуйтӧ, сія кыдз фотографируйтӧ. Левитан вот настроение, осеннее настроение. А вот ӧні интернетас видзӧта, дак мем ӧддьӧн гленитчӧны зарубежные художниккез, кӧднӧ ме, конечно, во время обучения, это интернетыс эз вӧв, ме сійӧ просто-напросто эг тӧдвы, эз афишируйтӧ. Канадские художники, бразильские художники, испанские художники, вообще очень интересные техники есть. С возрастом немножко каждый морт так немножко ударяется в религию. Хочется вот сійӧ немножко попробовать. Эта картина менам уже вот кающая Мария Магдалина, вот по-своему сійӧ изобразила. Екатерина Петровна серпасалӧ вӧр-ва да дзоридззез не только бумага вылын, но и серӧтӧ дӧра вылын. Вышивка мунӧ на ниткаэз, когда уже для вязания непригоднӧйӧсь, но входит, занимаюсь потому что вязанием ещё. Вот получается вот такие маленькие работы. Вот работы. Это старые работы. Ме нійӧ кери, наверное, лет 20 тому назад. Кыдзи наглядное пособие к урокам, чтобы велӧтны челядёккесӧ. Учӧтик, конечно, работаэз. Времена года нія шусьӧны. Зима, вот это осень, это лето. Работаэс шусьӧны. Инька семьяын кужись киа вӧлі и мамыс. Сія кыйис кушаккез да покроммез, велӧтіс эта уджӧ и ассис челядьсӧ. Ӧні эна быдрӧма паськӧмлісь торресӧ Екатерина Петровна лыддьӧ ас семья понда семейнӧй реликвияӧн, кӧда ӧтлаӧтӧ ас гӧгӧрас не ӧтік поколеннё. Сія вӧлі тоже ӧддьӧн мастерица, Шпицына Серафима Самсоновна. И вот ме хочу память о ней, мыччавны сылісь работаэсӧ. Сія в основном занимайтчис кушаккеӧн, а кушаккеӧн сія пондіс занимайтчыны тоже уже на пенсии. Сія пыр участвуйтіс на различных выставках. Пыр и пыр вот асвас кушачоккенас. Сія в основном вузавис, и ме шуи, мам, давай ог пондӧ вузавны быдӧс. Мийӧ колям сійӧ память нучаткаэзвӧ, потому что это редко кин сійӧн занимайтчӧ, ӧддьӧн етшаӧн занимайтчӧны. И деньга сія деньгами, сійӧ потратишь, а вот память сія пондам, кыдзи семейная реликвия сія миян кольччӧ. Мийӧ сійӧ пондам передавать просто-напросто для своих внучек. Может быть, кинкӧ ӧткытник рочыс потом и заинтересуется сійӧн, кушаккенас. И вот сія муніс из жизни, а память сія, вишь, кольччис. Мый йывісь думайтатӧ. Кӧр уджа? Ну. Ну, в принципе, это ӧддьӧн отдыхаешь сэтӧн. Нем он юрыт бывает. Только где-то картина, ещё больше нем. Остальной мирыс кытӧнкӧ далеко. У нас вот сейчас кыдз миян воис симӧт буксаныс, вот этшӧм миян сія воис. Эта кузя. Мийӧ сійӧ оформитыштім коми-пермяцкӧй орнаментӧн. Вот. И симӧт буксанысвӧн вермасӧ вӧвны ещӧ и разнӧй звуккез. Мыйсянь сія зависит, разнӧй звукыс? Сія зависит бансянь, во-первых, тоже. Кытшӧм сія длинаыс ещӧ вермас вӧвны, кытшӧм сія паськытаыс вермас вӧвны. Ну, кыдз тэ сійӧ керан ещӧ. Качество. И сейчас посмотрим, но кытшӧм миян воис, петіс симӧт буксанысвӧн звукыс. Сейчас мийӧ тіянлӧ понда мыччавны, кыдз керны симӧт буксан банісь. Мийӧ пондамӧ сійӧ сначала весӧтны. Сэтӧн слойес ӧддьӧн унаӧсь банысвӧн эмӧсь. Вундыштыштамӧ неыджытӧ. Можно без линеечки. Убирайтамӧ сэтісь мийӧ слой неыджытӧ. Весӧтыштамӧ. Сія ӧддьӧн бура весӧтчисьӧ. Вот убирайтім мийӧ. Эстӧн слойес ӧддьӧн унаӧсь. Разноцветнӧйӧсь вермасӧ вӧвны, сэтӧн и розовӧй вермас вӧвны, красноватӧй вермас сэтшӧм вӧвны. Вот весӧтім мийӧ бансӧ. Ӧні мийӧ симӧт буксанысвісь керамӧ, кӧда пиксӧ, основаыс. Вундыштамӧ полоскаись подходящӧй элемент, вот этшӧм прямоугольник. Мийӧ сійӧ загибаем вот этадз наполовину и керамӧ полукруг. Вот вундыштім полукруг, кӧда миян должен пиксыны. Сейчас мийӧ нуӧтам этадз линия шилоӧн. Банвас ӧддьӧн бура тӧдчӧ. И сійӧ вундыштамӧ ножичӧн. Ровнӧя, чтоб бансӧ не изводавны. Свистулькасӧ, симӧт буксансӧ, если ковӧ ыджытӧ кернытӧ, значит, и лентасӧ ковӧ керны унажык. Если учӧтикӧ керны, так сэк-то, конечно, штучки две-три можно. Ещё зависит баныссянь, мый кузя баныс тоже. И заматываем вот эта лентаӧн эта основасӧ. От края мы оставляем кытӧнкӧ сантиметра 1,5. Каттямӧ. Немножечко вот эті мийӧ оставляем кытӧнкӧ, ну, полсантиметра кытӧнкӧ. От края до начала ленты. Кыдз лесенкаэз вэдзчӧны увӧ. Немножечко вот эта основасӧ немножко паськӧтышта, и тіян сія пондас пиксыны. Вот и миян получитчис симӧт буксан. Потому что это симӧтісь керӧмаӧсь, да? Симӧтісь. А звукыс создаётся кыдз сія мӧсвӧн пӧ, вот это буксӧ тай. Мый пӧ мӧс пӧ буксан. Вот сія и симӧт буксан и шуӧны пӧ. Цветсӧ чтоб не потерял вот эта ещё миян симӧтыс, сійӧ ещё растительнӧй маслоӧн мавтыштам, сэк-то сія воӧ ӧддьӧн блестящӧй. Молодец. Кык ёра кусти кися, ой, кык ёра кусти кися, кусти кися, кусти кися, кусти кися, котлеточка,